Hello. Hello, check. This is how we check the mic. Monitor. Okay. Leikashiya Delhi Baptist Church hiwui thānabing, pheomilu ja. Achāva nathumli pheisā akhala mating sālala, ngalei hi i Bugatti eina katāra da kasāna. Kha Parliament li Indian government na Naga Tangkhulnao akha Indian wui transport, import, outport mashichinlākla Delhi katāi jiakha maishinaora da thingaida i tamngaina. Pheomilu. Kala nathumli Bugatti wui video chi homida, nathumna va chi yangdala, shimānva okathui. Nathumli video chi homilaga thuikhungva akha iram preinaobing rokta. Iram preinaobingna ishāvali unglu. Ui, soji miyara sāsāla pāki jire. Shimung ta ishāva ning sākai ni kon sāki ya, ishāva thākhui je, na kuma ta zai ni. Sākai yangaora da. Kha athumva coat suit sāla Bugatti thaolaga zati hiva kuva. Social media li nathumli chi homire da kava ji athumna jim phamada ji. Chieina thot hi ava ava bing hi media la ji hi matheimada. Ithum hi generation akha mung soshilākida leida lei. Chi athumwui khayonna maningmana jiva. Kala hili, arui ithum hi, artistnao ithumbing hi, chiakha morei kaphung kha kham khaoli, thāda chingek ji ning kong kha, kha chingek ji thaida. Hikathā tarkam thengli kazang masang kapam hi sāngaina. Sports kathāli ri bani mi lungshinao mang, mi lungshinao sāza, sāza jana hikathā kathā. Marakhali church kathāli program masa ka, kathāda church li lungshinao, comedian rāda chihao. Wada chi mashungmai de marāsine da marāka. Kathānabingna mayarda sākahai jine, katsi. Khuipāhaine, ara social media li showcase, jani mi khi sāra lei jina matheithuine, matheithu jine. Chieina, matheila, matheimada kasā li ya, kasā bane da. Chieina naili, matheimada kasāne, show me lo, da ngai lei de. Chieina ithumna artistnao akha sāda mapli matheimada sāshunghai, kachungkha lei, pheomilu. Sā, sā, na ra ba ma. Iwui mirin hi, aja hi, ringphā atam lang sāye, cruise creek atam lang sāye. Kaji ba ba, kian katā bingwui mangāli, kian katāwui khararchan sā stage li chotte. Maningla. Nathumna va yangkapamna kha i mangāli. Kachiva shi kuisang kasang pamna leiva ni va khi hāngsang hao ki ni. Ada ama kathei da da hāngrei kause. Hili na mai pok ni hāng je a iram mak sa shi, preinaobing takku zatle. Thank you so much, my brother. I don't know how to speak English, but thank you for the training. We only take order for our commander. Thank you, brother. Ya, thāda, Imphal akha thāda, artistnao hāngda sāda thāda, zala thāda, ithum, thāda, hina thāda, ya, nathum yangda khyang ni sudo. Imang sākahai jina nathumna sālu mo. Sātheilākhaowui da, thāda, amei pangmina kahāng thāda. Church alungli pamkha va, yangda paina khikhala masāpai jida, kha church wui eina akhru kashok ra, yarli va sāpai sere jida da. Ithum hi arui hi thāda, khavāt khanzam leilala. Malai mingarokse. Hi, khisār, arui hi, yangda lo, khisār lo, leida lo, khuipā phokhai ni hi. Sākali, khunna ka ithum, thāda program, hokaphok ang, takwui, yangda lo, ka ithum ningai ting ji, khai ai ni ji the. Tangkhulnaobingwui danger sāmeikap ji, kathei atam ni the. Ithum mi thei sāra ni la. Kha, Imphal akha, mirin journey hi, yangnoi ithumwui mirin journey hi, ramwui eina Bugatti thaolaga unghaira, chiwui eina bike eina iramwui parking shokhaira, iram parking wui eina Winger Imphal tāhaira, ya. Imphal chiwui eina airport okto vāluira, okto eina arui hi, flight eina Delhi kaishunghaira, thāda mirin shongzai hi phaninglaga, Imphal li shilāka kala, thāda achāva hāngsa jina kha mangāli ishiwui, thāda hāngngaina jina nathumli ya, he can translate you later. Many beautiful ladies. Thank you for coming. Ashiva, Paomei da ya, Paomei. Ashi mashir, kashir, shir. Pima ke, kiko, shumale. Shuma, shir, we, so, shiro. Thank you. Covid atamli athum Paomei, Paoli ya. Ashi tumok, shir, shir, Paomei, shir, shir, Covid-19, shir, shir, shir. MLA, Kumanjan joki shino. ADC ko male, fu male, relief camp ko. Sorry, I don't know what is talking. I don't know what I'm talking, but you are so beautiful. Yeah. Yang ina mara kina mi kumo hi. Pastor bing, ina mi kya siya pastor bing lila tada. Hi agenda aga tada sanglaga hāngsangai jine. Seihā hi, oja, kachicha kipā leida sāsi je phara. Tada ithum kathāwui khatai phara tada. Church la mapālāk kaji. Bible la mapālāk kaji. Aramwui khuiwui ot kasā chili, phazā chili, kushira kaina. Meeting am, jaosi aming ji tada. Asima, ano ami, meeting am na seihā sālo jena. Tada, seihā sāmong le ya. Iva, mai ithumwui seihā ji hiva. Ngasanla, masāpaimana sāsāi, kha ithumwui, hi hāngkhamro hila darkar sāi wongra hiva. Kipā leida seihā sāki ne church la seihā, masālākla Bible la mapālākla kala seihā sāsi. Lazarus, ringshok khangasak. Church makālāng ji. Abraham li nana pangshap khami thāda, achi. Ithum ot sāki ji manga hi pangshap mimilo. Kipā ni bia. Laga kitchen department sheba sāmida leibing mang seihā sāda leini jang. Samaritan ngalili nana samphangngailuilu, kharā shilo ba ji. Kitchen li sheba sāmida leibing chili nana samphangngailuilu, khai ming sāmilu. Ngai sāngai de ya laga. Laga, ithum hi, laga, hi kahāng darkar sāya, mangai hāngsi, ka last li ship ship. Exit nao te hui le, amen. Ya, amen. Chikui le tada. Makhali ithum hi. Hi tharkakhui darkar sāi wo. Bala ke tada ithum hi arui, kathar, atam reida leina hāngngai lei, aruihon mithotwui athishurda. Kachangkhat Jishu Khristawui thishurlo, jihaikava. Jishu Khristana awui sākhangathabingli hokakhui hi. Oi, nawui laptop chi khuilo, kashā kazā khuilo, majingde. Nothāsārhaolu. Iwui thishurmalo, ina ngasomira. Da awui, pao khumta kaphā hāshokki bingna ana chida ho, hide ka arva, thotna masāpaimada. Pao hāshok khavai pastor akha vāko ji, awui ot kaphu hi Shaktiman akha maphura jide. Kachangkhat kahaisa, nothāsa, kei ithum chim sāpai, noka atam hiwui khangacheije. Nothāsālaga iwui thishurlo, ina ngasomira, kaji ji arva. Almirah mazangaira. Mattress, ai khani diyo ngai kathum kathum. Da thotwui atamna ne hi, da ne dumi, da thot hiwui chak khanāla thāda theise. Thāda kaiye kaji chi, brothers, you just look at me like, I want to tell you something, but my throat is So, first of all, this is me. So we meet again after Mamam. After Mamam. I think you will understand. Chieina ithum hi thāda, kaiye kaji hi thāda, haokaphokmana hiva. Hili pamlaga, arui hi, stage li pamlaga, ta khaneo da madam Hongsan Phina video chi homilu jile. Chieina arui ali chili ta chi homilira, kala arui hi, phazāhaoki jiwui atam sāhaoda, thāda, haokaphokli kāda lei kaji mi ka, aja kāda stay le, ithum hili zā kaphā zālaga. Akhama heun kemli hiwui, nani thei jika, nani thei jika. Hili, mavāki jibing, mavāchirkhuiki, mavāchirkhuiki jibingva. Arui hi phazā thili chirkhuihaosa. Ningla, chieina ithum. Zākhuilaga mathāmei atam, mathāmei le ithum haophokluise, ningshilāka, thank you. Ta, kada, shim ot manga nothai le gara machuk shokda leidala. Maningla? Mera vocal ki thoda. Hello, kada, athum wui duty am tiri haosena. बड़ा भाई, भाई, front में मामा अपा भी है। वो लोग के लिए मैं तो थोड़ा थोड़ा कर दिया, तो आप लोग के लिए मैं क्या करूँ? मैं हाय रब्बा, मैं कुछ खा के मर जाऊँ। लेकिन आप बहुत अच्छा से, कदा में, सिंह में कदा, खंगाओ से आप बहुत अच्छा से पका रहा है। So, तेरी हद से हद नहीं सुन रहा। तेरी बनती सूरत दिखाओ बस। नफरत नहीं करूंगा मैं। जब तक खींचा। I love you. Anam turu mal taru varis turu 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 turu. Sashire jine, oya, o, tui na tum binga tha jing la tha. Ya, tata ngalama manna, I love. Pazao si ja halom pam sa jin dia, oh, that's great. You guys are very hungry, right? At time, that time, yeah? Bro, there's are many beautiful ladies, huh? So, when our host says, "It's lunch time," after one and a half minute, all the beautiful ladies are running for food. So, food is food. Very important to our food. Ya, Imphal hi, as Delhi li kare de tumba, local pure village man kan da je dan tum ni hibak yang da la gai tum machu ka thi. U khanang la kai na bam, bam sa ne ga zan shi wi convener, Oja Chan Maya je. Ali ka thik leo ka ring pha pho gai ne. Ka thei mang maning la. Ini nga man man. Ka, kai ka nang da, rashi wi ilei mei dang. Ka kam tha ba nam tha mai je. La, kachangkhat iva ali, amai Chan Maya da ho sa ni je. Kachangkhat real gentleman je ani mo. Ka, na na tha, tai la kai na zahi tha, na ka na wi ot manga, kha ka pui da le da. Ka ji, hang ba bon ka, ka jong ka ring phai ye. Hi, arava, tata hi kathā apam church ne jawi dai ithumli, kateokha tata yang, ning khulum vat khangasak tata leilaga arui mamangli pen ngaphit mi kai ba si ji. O kathui, china da, china da lumshilao ka ji, sāna maringphā marang lei. Maningla? Tata, aja mi ning lam, mathāmeikap ji ji aja shi base pa hin. Ai mamang bau kusang sama ji. Mathā nung e. He is the most beautiful man that I saw today. Imphal ke aja hili talaga adang, adang la hang ba pam khai tata. Ishim Tangkhulnao hi ngachilakda jiakha lei. Samkaphangli, ngahān khangarokli Tangkhulnaoli ngahān thei khangarum lei de. As nawui vang la ke, tata katom thei dang jidala. Yang ithum media li, social media li shokta khalei, Tangkhulnao kachungkha media li shokta la kare. Kathao khalei Meitei tui mang eina shokare de. Tangkhul tui eina mashokta social media katongkha Meitei tui tui la shokare de. Chieina Tangkhulnao va, haokaphokli leishilak eina, ai katongkhali shim ning ko, ya. Yo, ni shi fui leishina ye, de kai la hao kai sa ta sha, okay. Kachang va shungda jithai, kaji maning le. Imphal ke aja hili kalaga, ya, ha, ina kakpi ne. Laga hithāda ne, that's why I'm not studying, right? Chi, akha la pāla mashokthura. Ranaobing, pa da yang ta ka va ri mon va, thot va, thot na ne. Spec kasang mang eina tung sangkha mi kasā jiakha, ta jiakha le pam tam ni va. Ina mak azar va khalei de. Asha John ni spec sang jino ka awui ali va manna da theikhui khai de la. Chieina na Asha John ni spec hi thang ka sang ka yaothui jino. Yaothui laga Imphal wui market li vālaga, "Ima, nangin nopap shi loge," da kavā la. Chieina ima avāvana, "Nopap lei, leite. Shiti, shi nopap nate," da spec khuitāli yang, pom lang sāsā. Tata miwui khamāng ara sākhangai ithum hi tata, matheilaga thei sākhangai, ithum da thei leirar hon. Aphei katek, akhana khangkhok, ami khang, khangapeobingna. Chikathumwui khararchān chi chi tata. Tata, iyo, aja ili matuishina de kok ta zen tum ho. Khangri men yang kanu se. Yar yo bo ke pong lai na pang si pen nu de. Katei katei, nasi hi chotlāk kahai akha thāda sākhuida, sākakhuida, thāda sāda lei nika, Imphalli yangda lei, mayar kan thā, la kham thā mang theida. Zatla mazarang jina. Chieina, kathei la mathei jina. Hi cruise lei. Yahweh, oh my God. I don't know what I'm writing, but ithumna dang ina hāngngai thāla thāda. Hili la khikhala mang bisang nei gar hon be, ithumna khamang kazā, khamang kazā, da kachungkha kaphena lei ba ba me. Chieina, lairik tamda leibing, ya. Khamang kazāli support sā maning ko. Nathum theithangmeikhui ngaikha, theishingmeikhui ngaikha, khamang kazābing lem lei pom no. Khararchān puida shok jina. Ai, kachang ne mai. Athumna khararchān sā hi, ale, khipāna just lukha ngamrap lei kha ja athumna mashung jia, ithum hi. Sports kathā atamli ve ithum hi, ashi, shi, kachui luri phanit li mana paisa, ve ithum hi. Hithāda, thāda, kha, the tharma jiawi li ya, ithum hi khokharum hili ya, mamana kapai thāda, the yawi da, khamang kazābing mi valo. Athumna chili sāshokki ji khararchān hiva, nathum IAS thāki jibing nganāpai ri ji. Nganākhuilāklo, laga, nathumna chingri pamla chingri eina nganāmi da jini. Bhala ke. Kala church sāwui da, church kathā, compound kathāli va, khala mandu shi bong yang da, mandu da. Kang kachai na pang phela la da, khai sangli kapi. Ka, thāda, kathāda hāngmira. Hiya karingphāda sāmida lei, thānda bi, ishāmei hili pammeikahai khanla theira chang. Ajakum, ajakum hiwui keni, ojā ngarāna hiya kam thāda yangsangmi phunga khi ungngai phung ri ji. Unglo, ishāmei, zala mung ri ji ti dai da ya. Kha hiya karingphāda phungngai khi ungngai phung ra kha, aja rāsi ja hili, ina katheili chotlāk eina sheba sāli zangme. Rāsi ja, azak nao lo kai kali ya. Ishi meinao ni hi paida rāser da lei kazā ni chi ngai ni kha. Ajo ni shongfa kazā, kazā ni kazā la kha kai wo. Chieina kasā vali. I hi makazāpai phung re, hili kapam hi makazāpai phung re, da siya sā sā chieina kachang chang ni hāngkami ni kha. I vali phang sā kha, a vali zang sā. Ani shāmei ko si, mara ko ni as ba. Nao vali yo, mashun rāsāre. Ada, pheomilo, ithum hi, hithāda, hithā apam, thāda yangda laga hāngshokki ji idea makhalei atamna rāwui da hi. Chotlākmi da hi yanglu hi. Otherwise you are finished. Thāda yang, thāda kachot atamna samphangki kha, asima program ji shok mamān laga mathang, mathang eina thāda khi, shok lei ithum khi mamān kha kup kup eina da, katom mi laga ithum yangrok se ningshilāke. Mirin ni na re ne. Artist ya ka kachung samkaphang ye. Samphang re da lama si sam ne. Bala ke. Aja hiwui ke mili rāda. Morei maphungkhuilāk mara da ngalā kham da thili la skip sāla pamsā ni kha atam. Hewun team wui. Drummer li kathei va. Seihā malaithuwe we. Muna kali. Kha, seihā eina yanglāke. Ngangsholāke, awui vang eina, mayarnao kachungkhawui dream, ana sāda lei ni. Chieina, arui chang kali vang ni hok lei ni. Nali nama kho. Aja teli yuwe na, nawui mai mo, nawui mai won ji khuiphungda, unguru koi Bugatti li. Kha. Bala ke thāda ithum hithāda pam ni kha ri he. Laa la shepshi lai na chungkha khangnao nai yang, kha laa la sākathei va maning ne kha. Ina akhanungli pamda lei, thāda kha khanao bi ang nili Tangkhul laa la ngasāngai da lei ya. Chieina sākathei maning ne ithum, thāda aja bi ithum khikha theikhuila malei ne. Tharmang hili, thāda khanā khangkhok khaniwui khararchān sā thāda. Oi dao, oh, lui vāuse ja, ha. Lui vāuse ja, ha. Lui vāuse ja, lui li vā ja, akpana, ha. Ithum ni, khararchān sāshok sāzang ni. Laa kasā vai mi ning ne, kha. Aja hili kara jena, adangwui laa kachungkhana la saira. Hili kara jena ithumwui election, chungsang laa je jona. Cho Delhi hili kāda awui ringkaphā salam hāngmilāklo. Kala seihā la sāmilākda lei ko da hānge. Aruina chungsang laa je jowui. Laa kasā ke. Ye, guitar simsui lei kai. Ni maning ko kha. Vareshila, kong kaship shila, ang ai na sai da sai, ila sai. Vareshila ka, sabai sai, Tangkhul eina sāki ne da. Ijba ithum mi morei phungi da ngichi sai da le ya. Ka ithum sāva, ka ithum morei phungi bang si da. Da, ithum lāngsāmi ningda Tangkhai li yonva bar ko. I hope nathum tong sāngarum chonra, nathum sāthei da sisang ngai. Phākhamatei khavak Jishu ji. Ka Tangkhai li tanghaowa ko. Phākhamatei khavak Jishu, ningkachot nana raimi, morei lungli mazat sāya, chungmi kahai masamphangla, ana ili humi haoda, mamalai rarmana. Masot ala sāda ali, korum chingra shimānda, sotri kadra kamiya chini. Dai ithum Tangkhai li tanghaomi. Tangkhai na mati a hala sāsānki ithum. Stage li Vareshila pa kasam sam bang ni, tanja hi kuilaga, kala, lai hina kathāda sāngaiya hula jiakha ithum. Tekhamatei apam mang ya hi yang. Thāda ila tekhamatei apam chungkha kazat samphang ka. Kali ni kazat tharan kanang wishi apam mang chunghan lungli kazat tharan kasā na mazatra ji hi machuklaga ithumwui ramli leida khalei, avu ramli malāngni, kajina. Chieina, ithumna shān leira, avu ram. Laga, mi kali ka yonai ka Tangkhai li tanghaowa. Ijba ba ina mai phali bang da ye kushin da yang. This song calls My Motherland. Abu ram hiya, chānjam khavai malei, wuklung ngasotmiya. Kapin kahoma va, phaning leishimei, iram shungzan. Katui kahai khopeika, Vare khamiya khuda. Sina lupa tuachim, tekhamatei apam thei khuisar haira. Chithālala ili pharākasā, abu ram leishimei. Kachungkha malei abu mangāli pamda ringphāsho. Apam kathāda, apam kathāda, apam ram lei hi phaningmala ina kathāda ramli pamla nathum hina nathumli khangning ko. Ayarli thāda chamsāda, ai, shimli masang kum kura otmangda, waitress sā, chef sā, laga call center li ot sā, laga ramli hanphung tharan va. Hili waitress sāda leiji ithumna restaurant li kavā san. Nawui chānhan mili sheba, may I help you? What do you, thāda ngahānda leiji mili sheba kasā chi ramli unglaga. Khami ma ramli khanili, khami mali hikathā sāchithei ji, waitress wui chānhan chi. Ha? Chef pa chila ramli shekaphā han chi, unghaomilu jila maningla. Taisa 20,000 ungmiya laga hili peng ne jar sāda ungpam chungli de. Nice han ni peng ji. Kha ningshilāka, aja hi un game. Achāla ba angshi dala, ili hoi de, kha masākapai khalei chiwui vang marāra manei kha, ajawui hilila, holi shi chene ina phaninge, hiwui kathānabing angna, sanglākra kaji maningla, sākhavānala, ithumli marakli hithā, atamlila kha zanglu jida, kapang kakhui shu, changlāk leida khui program hi sangmi kahai, kala sangmida khalei ithumwui masā kathei, mavā kathei leisālala ithumna pheomida, chātvāki chili kato mizinglo chi hānglaga, kupsanghaoki, kala rārāda khalei heiwun ken, heiwun ken, mangā kakhuiya, pheikar akha sārlāklu. Thank you very much.